And don atum yo, lahenlo yo. Money to money bhai yo. पैसा ही पैसा होगा। La first time lo de ne, ne la-an apoisa otlong he de first time lo. Subscribe tha de. So, hello family. Good morning. Good morning. Angton aphan ta adap keme kardom de ho. Lapen abang ke a-vlog si vanve ta arni ding hoi lo yo, ding hoi mane ding pik lo he. Kopi apotlo ma pulo tangte hem asai do-o mar hedi nangpaklang pon thekthedetlo. Lam abang ke sai ke-ong ong mar hedi control un-edet anlo. Lahei phoi abang amatsi nangpaklang un-edetlo. Amatsi non ephrang pen abang ke arnivang a-vlog si di, a-vlog si vanji aphansi mane nangbor-ipipo de ho. Angton aphan ta lapen vlogs arnivang ta vanverji aphansi di. Ning kamatha lok lo lapen nangbor-ipipo he. Lasi yo hem ta sok ta nangle-etlo, jat ta nangle-etlo po. Amatsi thang tension ta avelo. Lalo. Te isi akopai akeme lo yo. Laso video along abang hedi. The mane atuve ha nijirpo lo, ha ne-ong lo hedi. Ai, at long un tan lo. Paisa hi paisa. Paisa hi paisa hoga po ya re. पैसा ही पैसा होगा। Lalo. And don atum non abang lo pulo tangte, nanglitum aphan ta nangpaklang ponpo de ho lapen kopipi lo ma mo hala dak si de, video along si than pon-etpo de ho non mane kecheng pen hedi nangthan pon-etlo pulo tangte, interest avedetpo mati. Lalo to ante a-video lang bommo lapen ne abang lo pulo tangte hedi subscriber do-an atum aphan ke nangchingtung pik anlo de ho lapen a-video abang shoot si lo pi al he amat shoot ingtung ra ya lo. Pini abang amatsi lapen a-vlog si mar mete hedi arni ding olo mar shoot thek-o-edetlo ne pilo ne lapen kethe kethe an abang ke mane nangdiya pon-et non de ho, nangdiya pon bommo, nanglitum si kachinilo mati. Tangte non abang ke video le lang-ik de ho. Ati lo pho tangka he, ekdom long tan lo. To, lang ta. A few moments later. Okay, don atum ante yo. Mane non abang hedi, ante ong atum hem si abang. Kopi. Lun bon si to. Kopi akam lo ma pulo tangte yo. La. So, la first time lo de ne, ne la-an apoisa otlong he de first time lo. Lapen abang kopi apoisa lo ma pulo tangte, YouTube apoisa tong nai leng lo ma pulo tangte de YouTube apoisa to non ephrang hedi nangthan pon bompo he. Lapen ke, yo, ladak 40,000 do ho. The mane kopi apotlo ma pulo tangte atuve he lapu ong abang ya de, hausi hai don tho. Lalo. Full house bo ko? Lalo, full house. De. Banghini amat mane 40-40 binang lo. Oh. Inutvet puson te van don pa he. Oh. Mane non mang inutvet binang ma he. Le 50-50 le he. 40-40 bang le le he. Lalo, 50-50. Ne 1L mati de, amatsi 50-50 thousand lo yo kachetha. Lapen lapu ong abang ke kopi tong keklem-i ne so poisa abang de. Mane ne ta suggesting dun bom lo he, YouTube channel ta kedo do amatsi hala a-phone camera abang ne la-an edet amatsi phone mesen ason ne namdam tha pu ya lo, isi pen a-suggesting abang. Lapen abang ke isi pen a-suggesting abang ke ladak ani phi hedi, avedetlo mati de laphan abang kopi ne hedi ok nampi chom ra kopi tha pu ya lo he. Lapen abang ke kopi tong keklem-i ne, ne chini un-edetlo. Lapen aber comment box lo nangthan vek tha de ho. Nanglitum ta kopi si a-suggesting kipi dun kangtung ma hedi. Laso amonit pen he. Lapen kopilo nang eni non em he. Lapu la mane. Laso poisa pen he ho. Mane lapulo kamatha ke mane phone si mesen ason chinam pulo. Ante lake mane camera the no dak mati de. Mane Samsung bo lake. Video pante de. Lasi mane quality pan mi dati lasi mane. Mane stabilization ta ave de. Stabilization la angto mane, mane camera option nang ke ekta ne la-an ne. Tu si de. Amatsi mane Hojai dam pen si mobile mesen ason mane ne stabilization hai do hedi. Laso mane so mobile si chinam dam up ya lo. Labang, atum, mane nanglitum ta hedi, laso channel along humri dam-ik vek ha, lapen lapu alangli ta hedi, ne kachepadu pik an, lata laso phone pensi hedi, vantha phone. Laso phone pensi yo, Samsung lake, arni dingpik an lo, ningkan phli ma ningkan phlo lo bogo di lo ho. La-an aso si lo di. 6 months, 6 years tak do po. Man ningkan 10 lo tho laso phone pen lok si mane ladak use lapen si lapu alangli abang ke mane kisudi pine vlogs puno ajar no ta hedi lapen sob lo ladak pensi pachok la beti lo amat heng ta heng o lapen a video a quality ta hedi. Ane la-an o e, mi o e pu ya lo lapen abang ha. Yo. Nanglitum ta theklong lo ke, Samsung. Kopi model lo ho, Samsung. Samsung J7. Samsung he. J7 do ho. Aphrang model lake. Aban pik lo lake. Aban pik lo. Lapen abang ke. Ante nangli kopi phone lo non em dam ke. Mane he non ke em abang ke ne mane YouTube along ta mane lang lo he. Mane camera mane test test lo mati. Mane non abang mama Vivo V29 series si mane ke em dam lo. Acha, acha, acha. Mane lang lo he, mane iPhone an abang un-un de dal lo he. Ala camera ala. Sitame stabilization pu ya lahai pusitame di, mane perfect o, mane pina an pu paklem pusitame di. Mane klem o e. Mat ilap lalo isi pen mane ning kedok dam abang ke ha. Non labang laso phone abang e mane lapu ene la vlogs kasomar pu mo sitame di. Mane klem pik. Amatsi Labang mane asap so mane problem hoi. A quality ta la-an o e la, bo lake. Quality la me e. Lasi ala Vivo V29 series si ke namo pulo. Kamatha ke. And don atum yo lahenlo yo. Money to money bhai yo. Ongdung di. Ongdung mane, ongdung ta lalo anke abad baki ane vanvedet ha nangli. Oh, la. 50,000 bo long ke. Nanglitum ne banghini ya di. Banghini mane 1L mati di. Mane agar fifty-fifty lo. Amat mane ne abang mane excited to ong mane confuse lap lo. Mane ot tan lo mane hisap ek thet lam lo yong ke ning hala. Chekorong ong lo he. Mane mai ta mane adung mane hang ser mane di. Mane sisa boy ma mane aso moi abang mane chington check lo ne abang e. La hala abang lo ya problem chela mane. Di 11,000 tho vanve he. Lalo ini loss de lo anke hangdam nang ta hinunu lo tho di. Oh, lalo. Hangdam nong le lo bonan. Hangdam nong le lo abang. Hadak ko moi si abang nang pa fix on dak mane ti. Mane chisa pamenon pa ma ini ta chisa le dan dalo. Di mana lo? And a good news abang lo pulo tangte di lahenlo, lapu alangli hedi atu ve house longdun pu ya lo he. Amatsi asap so vet video tame hedi nangpaklang pon chom bo pu ya lo nanglitum aphan ta lapen anut kaprek kali lo. Lapu alangli ta jer po lo mate ong lo lalo. Tangte mo next vlogs along le ako chetong thu pamenang de ha.